Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Habis ini naik, Dilan. Halo pemirsa, nih, kalau tomat atau cung lagi murah. Nih, dibiarkan saja pemirsa, nggak diambilin. Tuh. Ngurusi cabenya. Ngurusi cabenya. Ngecor, apa namanya itu? Mupuk. Ai, depan pondok ni lama, Mang, kebeluak juga penghinaan dari pondok. Nah, pemirsa. Aja merekamnya berpuntang sudah tuh, Mang. Mane? Di mane? Di mane? Nih, hari ini karena tidak dipetik, tomatnya harganya 300 rupiah, pemirsa. Masukkanye ke YouTube. 300 rupiah, pemirsa, harga tomat. Sayang sekali, pemirsa. Kudai. Nah, inilah harga cung murah, pemirsa, dide diambiki, pemirsa. Nah, banyak kan? Dide bedie diputihi. Buat. Ambil PCT lah. Inilah kita minta mulan lah. Bawa situ. Daripada tidak kau. Nah. Harga tomat murah, pemirsa. Harga janda naik. Ih, kepala. Kepala tu juga lebat nih. Minta kambas, Kel. Meli masuk ko tu dia minta. Ini tujuh lebat deh, ya. Ah, lebat pemirsa, eh. Dek bie diambiki, dinangkan bai pemirsa. Nah, pemirsa. Buah cung nah lebat nah, pemirsa. Dek bie diputihi, pemirsa. Cik kepala ini. Kudai. Nah. Dinangkan bai pemirsa, ini alangkah lebat kah banyak eh, nah. Ini kadang kita ni. Kudai. Masya Allah. 300 rupiah, pemirsa, harganya saghini. Aju dide diputihi nah. Sayang eh, pemirsa. Ini kepala cek tujuh lebat tu ni aneh. Nah, pemerintah, perlu dipikirkan ini, pemerintah. Kandek petani Indonesia, khususnya nek nanam sayur-mayur. Jadi, mohon diperhatiin harga sayur-sayuran. Kasihan, pemirsa. Nih, kasihan yang menanamnya sudah capek-capek. Masya Allah. Ya Allah, sayangnya. Capak bai berapa ton tini? 5 ton non capak. Ya Allah. Itu, ya, susah. Nah, pemirsa. Capak bai ini. Satu je ni. Harga tomat anjlok. Nah. Inilah pemirsa, ame rege cung murah nah. Tini dienjuk-enjukkah ngi jeme. Paling ade diajung berayak. Ide meka diputihi, inilah, sape ndak ngambik di sini. Kah luk mane ame regenye gi 300. Kesian eh, ngi petaninye. Nah. Luk mane tini nah? Padahal katah alap-alap cung ini. Tomat ini nah. Harganya murah. Harge cabi mak itulah pule. Gi 10.000 mak ini aghi. Luk mane nak semangat rombongan petani sayuran ni. Nah, pemirsa. Anjlok harganya, pemirsa. Nah, kalau ade pemerintah kendak nginak video ni, minta-mintalah ade perhatian kandek petani sayuran ni. Mane sayuran murah gale mak ini. Kah luk mane ame luluk ini nah. Dide nian diputih tini, pemirsa. Nah. Nah, pemirsa. Kalau tini sebidang-bidang ni beton-ton nian ame diputih. Nah, oh sayang pule eh. Tidak diputih. Sian nginak. Kah luk mane tini perancapan nama. Kah luk mane nak nyekolahka anak kapo, ya eh. Ya Allah, hai, mahalkalah rege-rege sayuran ni mak, ya Allah. Nah, mane ame luluk ini pemirsa, hai. Nah, pemirsa. Sayang no sebenarnya no. Nah. Banyak nah luluk ini, alap-alap luk ini, sayang oh. Sedih pemirsa nginak, ya Allah, hai. Padahal tini di kota mahal eh harganya eh. Kita mesti lah meli ke warung masih kah mahal harganya. Anye ngapa di sini pacak murah harganya. Amen kita nak meli ke warung, misalnya meli di mall-mall, di kota-kota tu mahal sayuran ni. Ngapa di sini pacak murah ni? Sian nginak rombongan ini, lah payah, belum nak nganuka modale, belum nak nganuka tenagenye, hitung-hitungannya kan rugi sebenarnya. Anye minta-mintalah kele ada nemunya nek reganya paling mahal. Namanya berusaha ni dide luput sandi ujian eh. Ini ni termasuk ujian, pemirsa. Ujian kita beusaha. Kadang nemu rege turun anjlok, kadang nemu berege. Ujian gale sebenarnya. Nek rege mahal itu ujian. Bersyukur apa dide. Ni, nek rege murah ni mak itulah pule. Masih bersyukur apa dide kite. Nah, pemirsa, minta-mintalah nanti sayur-sayuran di Pagar Alam, Sumatera Selatan sekitar, regenye pacak naik, pacak stabil perekonomian di Sumatera Selatan, di Indonesia. Jadi kita pacak makmur petani Indonesia ni. Nah, pemirsa. Oke, pemirsa, sekian dulu liputan saya ini. Terima kasih lah nonton. Salam gegalanya, nek di perantauan, nek di mana-mana berada. Salam silaturahmi. Terima kasih lah singgah di channel kami. Terima kasih banyak. Jangan lupa di-share, di-like, dikomen, ya. Minta-minta berkah, minta-minta channel kita bermanfaat sampai nanti. Oke, pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cabi nurun lagi? Beghapa mak ini cabi? 10, ya. Tape nek mahal sayuran mak ini aghi? Di murah gale, ya. Ini itulah nye, padahal amen nak meli di badah jeme di kota tu ibarat masih kemahal tini. Anye giliran kita di badah ini murah menau. Di dengar pun tapi itu sangka itu racun, pupuk. Kan aku ngambil mulan. Oh, mulan. Mana badah ni tadi? Itu lengkap kalau dia kami kesasoi. Anu, aku nak ini ni. Apa? Hah? Kambas meli. Apa? Nak meli kambas ni, es kelemak. Pergi ya. Alap-alap, nah, tujuh ini cabinya, Lan. Nah, oke. Nah, ini kambas, pemirsa. Kalau am diputigh ini 5 ton lah, nah. Nah, ini nanam cabi, pemirsa, bawah, nah. Minta-mintalah cabinya ni, kalo reganya mahal. Sayang nah, dide diputigh, pemirsa, cung sebanyak ini, nah. Kebun Yulan. Kebun siapa namanya? Yulan. Yulan, jeme dusun Mareng ni lah? Ke Talang Pisang. Oh, Talang Pisang, Yulan, Talang Pisang. Carai. Masuk mana, Pagar Alam Insta? Di ini, YouTube kali. Masukkan saja, jeme berejung itu tu lagi masukkan. Apa namanya? Ini nah, nama channel nah. Apa? Ican Salon. Ican Salon Pagar Alam. Masukkan juga, dah punya. Lagi mengangkut, nerak lagi masukkan. Oh ya, oh. Yang nerak dulu tu, eh. Mengangkut saya anu pula. Au. Saya masang aksi dia. Ini tebalik modal tini, ya. Oh, lah udah malah sego kan ini lebu jadi. Oh, lah sego. Lah 8 kali udim menau. Tini. Oh. Anye masih masuk ke tebalik modal. Masih. Balik modal bae. Ai, termasuk lebat berarti ini kamu ni ya. Tanya kamu ni. 3 ton sekali mutigh, 3. Ya Allah. Ini 3, 5 ton tini, cek. Am diambil. Nek pertama dulu masih nemunya 5.000 kamu? 6.000? Oi. Tebalik dia ni, kabar muda. Au, alhamdulillah berarti. Lebih pula, lebih 5 juta sudah, cek. Alhamdulillah, masuk masa nak mancang anakku, satu mulai panen lah, di nian berege. Pet tu sawah. Yakin. Kinalah kayu, kinalah kayu di parai. Nangina, nangina hatiku gila. Nah, pemirsa, setop. Kasih lah. Kudai, Kel. Kudai, jeme litak.